ادب اٹی یا او تینا فن و شخصیت اٹی، تو دا بھلو اینو نا خوشی مس کہ داڑے بھلا بھلا کہ ارے ماشاءاللہ ادب نا کہ ارے تمبہ غاک تولوک ءُ۔ ہیت افضل صاحب نا ءِ کہ اودے اگہ نن ہرن، اونا ادبی ہرا کہ کڑدار ءِ یا اوکا علاوہ اونا کہ ارے اگہ ذاتی ہرا کہ نجی زندگی ءِ یا اوکان علاوہ کہ ہرا کہ اونا منصب اسکہ ٹی وی ٹی، تو کل آن زیادہ تر ننا اوڑتو وابستگی اسکہ، اسہ فنکار اسے نا اور اسہ او پروڈیوسر اسے نا۔ تو نن اوڑے ہرا ٹائم آ ہنانہ ماشاءاللہ ٹی وی ٹی کہ داخس مہر تخاکہ براہوئی نا شئیر پاروک آتو، دنکہ اسہ باوہ اس تینا کرے چناتو مہر کیک۔ تو ہرا ٹائم اٹ او ننے نازیفیکہ، ایماندار پروفیسر عزیز مینگل صاحب اسکہ، تو دا نن خلقی شئیر تے درینہ یا ایلو خلقی آ ہرا کہ ننا وخت اس پروگرام مسکہ، تو دا اوتا کڑدار ءِ خنوسس، اوتا مہر ءِ خنوسس، لوز آتے مچ کننگ اور فنکار آتا حوصلہ افزائی، بھاز ہندنو فنکار اسرہ کہ اوتتو کرے کرایہ نا ہم پیسہ الو، او تینا کرے جیب آن کشارہ، ارا او یعنی کرایہ اوتا حوصلہ افزائی۔ ایلو بشخ ءِ اگہ ہُرس تو ریسرچ نا حوالہ اٹ براہوئی کہ ہرا کاریم ءِ خلقی، خاص کر کنا تو ظاہر ءِ تھیسز آن خلقی شئیر باگل نا زی آ اسکہ، تو ظاہر ءِ کنا کہ ارے ہمو بنیاد ہم کہ ارے اونا کہ ارے ہرا ریسرچ تحقیق آک اسرہ، خلقی ہرا ہرا کتاب آک اسرہ، بھاز گچینو اندازہ ءِ۔ خدا چاہک ریسرچ نا ٹائم آ ای دا کتاب آتے خواناٹہ، اونا براہوئی خلقی ہرا کہ نظم شاعری نا اسرہ، تو ہندن ہندنو لوز بسرہ، ای قسمیہ پاو کہ ہرا ٹائم آ ای خناٹہ تا تو کنے کہ ارے تحقیق ٹی وسعت تسرہ۔ کنا خڑینک آک ہمو رجسٹر آک داسہ ہم تخوکو کہ دا لوز آتے ہمو مچ کرینے ایسنے۔ ای پاو کہ براہوئی نا اصلیت ءِ ہرا وڑ کہ کہ ارے ای منت وار اٹ براہوئی اکیڈمی نا کہ اینو دنو ہستی کہ ارے او کاریم ہلکنے ای آتا۔ اگہ افضل صاحب ءِ انتئے کہ بنیادی ظاہر ءِ کہ بنیاد قوم اسے نا، زبان اسے نا، تاریخ کلچر اسے نا ہمو ٹائم آ جک مریک کہ اونا خلقی ادب زندہ ءِ۔ خلقی ادب ءِ زندہ تخوک آ کہ ارے ننا کہ ارے افضل صاحب نا کہ ارے لکھ تورواک، چاہے نظم ئنا بشخ آ ہُرس تہ، چاہے نثر ئنا بشخ آ ہُرس تہ، یا ننا روایت آتے ایلوتے ہُرس تہ، تو اونا کاریم آک کہ ارے گنجو۔ تو ظاہر ءِ خلقی ادب زندہ ءِ، تو نن اسہ ہیت اس کرون ہم، اگہ نن تینے دنیا نا تہٹی تینا قومی شناخت ءِ یا تہذیبی شناخت ءِ یا قدر و روایت آتے ہُرنہ، تو نن تینا خلقی ادب نا زی آ ہُرنہ۔ تو خلقی ادب ننا الحمدللہ ہرا وڑ کہ کہ ارے افضل صاحب نا کہ ارے محنت آکو، اور ہرا وڑ کہ کہ ارے نن لکھ تورواک براہوئی اکیڈمی نا اینو دا گڑاک کہ ارے زندہ ءُ، اینو ننے حوصلہ ملک کہ افضل صاحب کون انگا۔ دنکہ مون ئنا پروگرام اس مس ڈاکٹر اعظم بنگلزئی صاحب نا، خدا چاہک کہ ای ہرا گڑائے خناٹ بنتواسٹ، مالو اس ویڈیو اس اونا خناسٹ۔ ظاہر ءِ براہوئی اکیڈمی ہرا گڑاتے ہائی لائٹ کیک تو گڑا کہ ارے پورا راج ٹی کہ ارے دا پیغام کائک۔ تو نن اوتے خنان، نن دا زندہ و ناول ءُ۔ براہوئی اکیڈمی نا ہرا اسٹ خدمت کرینے، ہرا اسٹ کاریم کرینو، دا اسہ ناول ءُ۔ اگہ نن داتے کل داتا فن و شخصیت نا زی آ کاریم کین، ننے بھلو اسہ ننا زبان، ننا ادب، ننا تاریخ ٹی کرے بھلو ایلو اسے۔ تو ایلو زندگی ہُرس تو ظاہر ءِ او تینا چناتا ہم ہمو پرورش ءِ کرینے۔ اسٹ اس خدمت کیک تو ظاہر ءِ اونا اولاد آک ولدا ہمو وڑ اٹ مریرہ۔ اونا اولاد آتے ہم نن خننہ خدا چاہک ہندا لنک ہرا کہ ادب نا ایلو اٹی آفتاب صاحب ءِ، اونا فرزند ءِ، ٹی وی ٹی نن کانہ، او براہوئی کہ ارے ہرا ہرا اونا ہمو شئیک جوان انگا گچین انگا، او ہموتے کہ ارے ریکارڈ کروئے، ننے آ ویڈیو کروئے، راہی کروئے، تاکہ بھئی دا بھلو ایلو اسے۔ تو ہیت آک بھاز ءُ ہرا وڑ اٹ کہ ارے ماشاءاللہ بھلو بھلو ہستی ءُ، دنکہ گل صاحب ءِ اور ڈاکٹر صاحب ءِ اور ننا کہ ارے اردو اسپیکنگ نا کہ ارے سنگت آکو، داڑا ننے فخر ءِ۔ اور نن دا ہم پانہ کہ ہمیشہ دا پروگرام آک ہائی لیول آ مریر۔ دا شخصیت آتا کہ ارے اسہ ہمو پروگرام آک مریر کہ تاکہ بھلو سیمینار اس دنیا نا کہ ارے مخلوق ءِ مچ کننگے کہ داتا کہ ارے ہمو کردار ءِ، داتا شخصیت ءِ کہ ارے دنیا نا مونا پیش کننگے۔ اللہ نمے سلامت کے، منت وار سر، منت وار سر۔